محەڕەم هاتیە، ماهێ عەزای ئالێ عەبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وای سەبا. وە ناو خودای گەورە و مەهرەبان. وەخت گشت ئەزیزەیل وەخێر. لە مانگ محەڕەم، لە بارگای پڕ لە حزن و کارسات کارساتبار دەرحەق وە ئیمامەیل ئەهل بەیت، وە تایبەت ئیمام حوسێن، هاتمەسە خزمەت گشت لایەکدان ئەڕای بەرزکردنەوەی دروشم حەق لە بەرنامەی چیرۆک شاعری لە کەناڵ ئشراق ئاسمانی. ئمێدەوارم ڕەزایەت دڵەیل ئیوە و سوز و مەحەبەت ئەهل بەیت وە دەس باریمن. ئمشەو میوانێگ هاوەلمانە و هاتیمە شەوق بخەیمنە بان یەکی لەو چیرۆکەیلە کە لە کەربەلا دەس دا. وەرجەوە ئویشم، یا حوسێن ئەڵس، یا حوسێن ئەڵس بوینە کەربەلا، سینە کوتانە و شین و واوەیلا. سەر مەزارت جار جار بارە بان، سەر مەزارت جار جار بارە دەر، سەڵەوات وە دیار پاک پەیغەمبەر، سەڵەوات وە دیار پاک پەیغەمبەر. مەلا شەهاب، وەخێر هاتیدن، میوان بەرنامەی چیرۆک شاعرەیل. جەوە ڕێ خودا. خێردار بیدن کاک فەرهاد. و فرە مەمنونم ئەڕا جەنابدان و ئەڕا کەناڵەی ئشراق دەعوەتمانە کردین ئەڕا بەرنامە بۆ کوتایی تەعزیە ئیمام حسێن علیە السلام. وەخێر هاتید وەبان سەر. یەکمین پرسیار توایمن ئەڕای تەماشاکەرەیل کەناڵ ئشراق ئاسمانی بویشیدن، مەلا شەهاب کیە؟ گەورامان کەی لە کورتە ژین لە ژینت بویشیدن. بەڵێ، مەلا شەهاب، شەهاب ئەحمەد گوڵ محەمەد، تەوەلد بەغدام ساڵ 58. ابتدائیە و متوسطە لەیرە لە بەغدا خلاس کردیمن. ابتدائیە ثقافة البنين و متوسطە الفداء و دواخر ثانویە کەرامە مسائیە للبنین. دەست خوەش بوودن، ئەمر دریژ بوید. جەنابت لە بەغدا پەیدا بید و هاتیە دنیا. زوان کوردی لە بەغدا یای گردید. و یە چشت گرنگیگە ئنسان لە بیئەیگ بایدە دنیا و محافظە بکەی لە بان زوان خوەی. ئیمە توایمن جەنابت باس ڕامان بکەیدن لە بەغدا لە وەختە کە ڕەسیدە عەقڵ خوەت، دی بویشیمن محەڕەم چوین دیدن ئەوسا؟ محەڕەم ئەوسا وەک ئیسە نەوی. ئەوسا بەسیت، ئنسان بەس سینە کوتانی، سینە زەنی. و ئێ گڵۆب و ما گڵۆبە نەوی، عالەم گشتی شەمێ دەمدا ناێ ناو قوتی. و شەو دەرچیدە ڕا تازی ئیمام حسێن. عالەم گشتی سیا لباسی و گشتی وە دڵە ساف، وە دڵە پاک ئەڕا ئیمام حسێن. ڕووژی ئیمام حسێن، تازی ئیمام حسێن باتادن، عالەم ئاش لە ماڵ خوێ نەکرد. عالەم ئیمە مناڵیمن، یعنی، چنجی خواردن مەمنوع، حەرامی وەتن، بەڵێ. جاجگی بکیشی وەتن حەرامە، جاجگی بجایت. بەڵێ. فە ئێ ئەنەیلە بی. و حتی نەوحە خوەرەگان، یعنی، نەوحەگان وەک ئیسە نییە، نە، فرە فەرق دێرێ ئەوسا وەل ئیسەیا. ئەو زەمان، ئیسە ئەلحان کەفتەتێ. ئەوسا وە شکلی خوەنینە ئایم دەس ناو گیری ئەڕا نەوحە خوەنەگە. ڕاست. سینە زەنی بەس دەس نایدەو گیری ئەڕا کەلیماتەگە چو خوەنی. بەڵێ. بەڵێ، خوەی گشتێ لە ڕێ ئیمام حسێنە، ئمێدەوارم گشتێ بنویسێدن. مامۆستا مەلا شەهاب، چشتی من بزانم لە باوگ ڕەحمەتیت، باوگت مەلا ئەحمەد، ئنسانی معروفی، خودا ڕەحمەتی بکەیدن. و لێ سەباراتە و لێ باوەتی شەو فرە نویسان و وەت، چە لە باوگ ڕەحمەتی یای گردیدن؟ من طبعا وە شاعر نیم، بەس هوایە شعر داشتم لە باوگم، لە باوگم شاعر بی. مثل ما جەنابت خوەت زانید. و باوگم کەفت لە سەنەی 58 پشتی شکیا. من لە عەمرم ڕەسیە 5 ساڵی و مێوان داشتم و هاتنە ڕا لای باوگم و شعر و کتاب ئەڕایان خوەنی و ئەیە و خوەی شعر نویسان. مە ئێ هوایەتە داشتمێ تا ساڵە هەفتاگان. لە ساڵە هەفتاگان بویشمن لە 75 وەرەو بان ئەوەڵ حفظ کردم لە باوگم چە شعر وەتێ. خودا هوایە حفظ داویدە فیم، یانێ حفظ قەوی داشتم، هەر چشت یەک جا بخوەنیامێ حفظی کردم و لە شعرەگان باوگم. دویمەن، دویاوە کەم کەم شعر نویسامی، من شعر نویسام لەبان ئیمام حسێن و لەبان کورد و کوردستان و وەلاکن لە ساڵ بدایەی هەشتاگان ک حکومەت قووەت گرد و بوی حەرب وەل ئیرانا و وەل کوردستانا، دەفنیان کردیمن، چوار کاشی کردیمن، دەفنیان کردیمن، خودا شاهدە وەخت دەریان کردیم گشتی چویدەوە. ئەی حەتمەن ئەگەر وە بێ هەن دەفن بکریەن، یە یەک فەنی دێریدن. بەڵێ، مەلا فەن ئەلقا یا وەتن دەور فرە گەورای دێریدن، چ لە نەوحە خوەنین، چ لە خەتابە. چە دوینیدن لێ باوەتەو، لە بان مەنبەر دیدە، چ شاعر، چ نویسەر، چ بوەخ، چ خەتیب، ئەیانەگ خوەنن دەور ئەلقایان کی فرە متەئەسرین و کامیان فرەتر لەیانە؟ واللهی خطبا جیاس، خطیب جیاس، خطیب، بەس حەتمەن دەنگ توایدن. دەنگ تواید، تعبیر کلمات، سەوتیش تواید، ئەڕا سینە زان. ئێ کوردیە کەمێ زەحمەتە لە بوودەیە. لەلیان فرە هەس مناڵە، ئێ وەختە شەبابەیل کوردیەگە نیەزانن بخوەننێ وە سورە سەحیحە. لأنه یە مشکلەی فرە گەورایگە. یعنی چ ئەگەر لە کەسرەی ئەو زەمەی غەڵەت کردین، یعنی معنای جملەگە گشتی چوو. ڕاستی یان، ئا. حەقیقەتەن، یە مشکلەی فرە گەورایگە. یا چێ مەسەلەن سینە خوەنێ ئیشێ مە ئەڕام بنویس لە ئێ لەحنە. شاعر نیەتوانی لە بان لەحن ئەوی بنویسی. بەڵێ. شاعر چ شعرەگەی خوەی دوینێ، ئەوەگ ها فکرێ، لأنه ئنسان چ تەسەوەر کەێدن، چە دوینێ، حەسەب ئیمان و دەرەجەی عەقیدەی خوەی شعرەگە نویسی. بەڵێ. وەلا بایە ت بویشی لە بان ئێ لەحنە، من نیەتوانم لە بان لەحنەگەی تو بنویسم. چونکە تو ملحن نیە. ئا. تو ملحن نیە. پس تو شعرەگە بووە، تو خوەد هەر شکلی لەحنێ کەی وە دەنگ خوەدێگ، دەنگێگ خوەشەواز بخوەنیدێ. جاران وەی جور بی، جاران نەوحە خوەنێ، ئەگەر نەوحەی لە شاعرێ تواس، وە توان بخوەن بێ، دارێ پێ، ئەو چی کردێ نەوحەیگ خوەی تەرتیبی خست. من چونکە من ئاهەنگ نێرم، نیەتوێنم ئێ کارە بکەم. بەڵێ، مەلا کام موقف فرە تەسیرێ داشت لە موقفەیل فرەی کەربەلا؟ واللهی ئەگەر بایدەو سەر حەقیقەت، موقف کەربەلا، یعنی گشتی تەسیر دێرێدن لە ئنسان. گشت موقفێگ لەلی، گشت لەحظەیگ لەلی تەسیر دێری لە ئنسان، لە گشت ئنسان مومنێگ. نە هەر لە مومن، حەتا لە بەقیە مەزاهب، لە ئینسانیەت. یعنی گشت موقفێگی خوەی، بایدە کام موقف؟ بایدە کام موقفێگ، شەهادەت عەلی ئەکبەر، بەینەما طفل شەش مانگی، بەینەما ئەولاد ئیمام، بەینەما شەهادەت ئەبولفەضل عەباس عەلەیهسەلام، هەرچی جواز بدا وە جێ ئیمام حسێن نەیشتێ، وەتە بی هەبرام، تو خوەد لەشکەرمی، تو خوەد جەیشمی، من وە ت هاپم ئامە پاوە. من لێ باوەتەو پرسیاری دێرم. حەزرەت عەباس خوەی لەشگەر ئیمام حسێن بی و حامل ڕایەی ئیمام حسێن بی. ئەڕای ئاو، ئەی کارە حەزرەت عەباس لە خوەیەو کردێ چی ئاو ئەڕای سکەینە باریدن، یاگە تەکلیف لە ئیمام حسێن بوود بچو ئاو ئەڕای ئەی مەردمە بار؟ چونکە ئەو لەشگەر ئیمام حسێن وەکو جەنابت وەتیدن. ئاخر ئەیە دو ڕوایەس. بەڵێ. لە ڕوایە ئەوەڵ لە ڕوژە هەفتمین حەزرەت عەباس وەل 50 نەفەرە لە جەماعەت ئیمام حسێن داوەزیان هجوم کردن و ئاو هاوردن لە ڕوژە هەفتمین. بەڵێ. ئاو هاوردن. بەس ڕوایەت دویمەگە حەزرەت عەباس سکەینە ئاو لەلی تواس عەلەیهسەلام، جەسەی ئیمام حسێن دیە وەل باوگیا قسیە کەێدن. حەزرەت عەباس دڵی فرە تەنگ بی، دی برادەرەیل کوشیان، برایلێ، ئاموزایلێ، عەلی ئەکبەر، قاسم دەیەلا. داوا کردە ئیمام حسێن داوەزێ ڕا جەنگ. لە ئەی ئەسنا دی قسیە بێن ئیمام حسێن و حەزرەت عەباس عەلەیهسەلام، سەکینە عەلەیهسەلام هات وەت ئەی عەموو جەرگم کەواوەن، چەوەڕی وە ڕای پەی قەترەی ئاوەن. ئەتفاڵ عەباس گووش گرد لە سەکینەی عەباس. گووش گرد لە گفتار سەکینەی عەباس. ئەویش لە ئیمام مەکەد ئڵتماس. ئیمام زانست دی کەس نەمەن. ئیمام ڕخسەت دا وە دیدەی غەمناک، عەباس ڕای تەعزیم ئەڵسا کەفت لە خاک. ئیمام مەشرق فەرزەند حەیدەر کردن ئەلوداع بووسان یەک دیوە. و داوەجە ئەڕا مەعرەکە. ئەوشە خودی زانیمن چە ڕێ ئاو کافرەیل، دژمنەیل ڕێ ئاو لە حەزرەت عەباس گردن، لە ئیاڵ ئیمام حسێن گردن و ئەڕای ئاوێگ حەزرەت عەباس شەهید بی و هەر دەسێ دا، دویای وە گیانێ دا، هەزاران سەڵام لە گیانە پاکێ. ڕوی حەزرەت عەباس عەلەیهسەلام جەیش لە وەردەمێ نەوسیا، وەختی داوەجیا داخل بێ ناو ئاو، داخل بێ ناو فرات و ئاو ئەڵگرد نەخوارد. ئیمام حسین کەفتە هویری، وەت حسین وە تیەنی ئەهلێ بێ قەرار، تو بود ئەی ئاوە بکەی زەهر مار. ئاو لە ناو دەسێ خەیل تەماشا کردن، ئاخر کە ڕیزێ ئاوش نەخوەردن. عمر ابن سعد لەیلا سەرێ نیشویا. عمر ابن سعد وە خەشم و غەزەب سەرهەنگان یەک یەک مەکردش تەلەب، وەت ئەی حازرە دڵ وە ئەندیشە، پڕ فکر و خیاڵ خەوف و تەشویشە. یەک تەنیا عەباس وەی سپا چە کرد، لەش وەس وە هەم دا وینەی سەنگ و بەرد، ئەرەم ڕوی ئاو بوەید نە مابەین. تیر ئاو بخوەیدن سوار بود حسین، لەی سان و سپا ئەی بێ ئەندیشە، ئوێ نیەزانین زوڵفەقار پیشە. زەرب زوڵفەقار زور و بازو ئەی، یەکی لەی سپا زندە نەمان. هەلێ کورتە شعری توام تەواو وەلدا بکەم، چونکە واقعاً فرە لە گوشم و منیش متمنان دێرم لە گوشە تەماشاکەریل کەناڵەمان خوەش تێدن. بەڵێ. وەتی من یا باس حەزرەت عەباس بی کە چی ئاو ئەڕێ سکەینە بارید و ئی کارەساتە وە سەرێ هات. تەماشاکەریل ئەزیز، وەرجەوە مەلا شەهاب ڕەسیمنە ناوبڕیگ و تیم وە ڕێ جەنابت. تەماشاکەریل ئەزیز، چیمە ناوبڕیگ و تیمنەو جارتر وەلدانە. مانێ محەڕەم هاتیە، مانێ ئەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ ناو دڵمی بخە و ناڵێ وایێ سەبا. تەماشاکەریل ئەزیز، دویای ناوبڕە هاتیمنەو وەگەردە ئیوەیلە قەدرگرانە، وەگەردە میوان ئەزیزمان مەلا شەهاب. مەلا توێنی بوشیدە پیمان، حەتمەن توێنی دیش ئیمام حسینە ئەزیز خوەی خاس زانست تێدە کەربەلا و لە کەربەلا بوودە قوربانی. توێنم جرئت بەمە خوەم و ئی پرسیارە بکەم، ئەڕا هات؟ ئیمام حسین عەلەیهسەلام نە ئێ وەختەگ هات زانست لە کەربەلا شەهید بوود، هەر لە مناڵیەو زانست. پەیغەمبەر صلی اللە علیە و آله وەتە پی، وەت حسین لە کەربەلا شەهید بوود. لەیوا و لەیوا واقعەگە گشتی ئەڕای وەت، حتی لە ڕوایات دیمن بە ئەنەهو مشت خاک دا ئوم سەلەمە، وەتە پی یا ئوم سەلەمە، هەر وەخت ئێ مشت خاکە بیوە خوین بزان کوڕم حسین شەهید کریا. و ئیمام حسین زانست وەلا وەختی هاتن مبایعە ڕای یەزید بووەن، ئیمام حسین ڕەفض کرد. وەت، ئەوەگ وەک من هە، ئیمام کوڕ ڕەسوول پەیغەمبەرم، داڵگم فاطمەی زاراس، باوگم عەلی، من مبایعەی شەخص نیەکەم، نە ئەمر وە معروف کەێد، نە وە منکەر کەێد، خەمر خوەێ، ئنسان فاسدیگە، من مبایعە نیەکەم. و ئەهل کوفە کتابە ڕای کل کردن، و ئیمام ئەوەڵ مسلم بن عقیلە ڕایان کل کرد کە سەفیرە ئیمام حسین، و دوێمان خوەی زانست مسلمیش کوشیەێد، و خوەیش زانست کأني بأوصالي هذه تقطعها عسلان الفلوات، حتی محمد بن حنفیە برای ئیمام حسین وەتە پێ ئەگەر زانی کوشیەید ئەڕا ئێ ژن و مناڵەیلە بەی وەلا، وە شاء الله أن يراهم سبايا، خدا توای وە مەسبی بینان. گشت ئەیە کرد فی سەبیل ڕەمزیگ بێن ئەڕا تەضحیەگەی. ڕەمزیگ و بالفعل بێ ڕەمزیگ، ڕەمز ئەڕا جەمیع ئەحرار لە عالەم، قەضیە ئیمام حسین. لە ناو شارک وە پێ کرد کەبیر و سەغیر و طفل شەش مانگین و عەبد. ئەوەک خادمی لەلایەن عەبدی، جۆن عەبد مەولا ئەبی ذەر، و عەبدەگەی حەبیب بن مظاهر، و عەبدەگەی ئیمام حسین، و مەسیحی وەلیانا. بەڵێ. مامۆستا، وەرجە یە پرسیارێ هاتە خەیاڵما، توام بیشمێ. وەرجە ئەوانەگ مناصرین ئیمام حسین شەهید بوون و ئەڕای جەنگ بشنە نواوە، برا و کوڕ و برارزەیل خوەی کردە قوربانی. چ مەبەست دا ئیمام حسین لەی کارە؟ ئەمە بزانیم کوڕ ئیمام حسێن شەهید بی وەرجە ئەوانە. قاسم سەڵام خودا لێ بودن، عەلی ئەکبەر، یعنی کوڕەیل خوەی و نزیکەیل خوەی کردنە قوربانی. ئەوەڵا، حەبیب بن مظاهر و جەماعەت ئەنسار قەبول نەکردن لە ئیمام حسێن بێنەوە، وەت ئیمە بمینیم و ئیوە بکوشین، یا بەنی هاشم، لازمە ئیمە وەرجە خۆدان بەیمنە کوشت. ئەوان شەهید بن. ئەوەڵ حەملە کریا لە ڕووژ 10هەم محەڕم، 50 لێیان کوشیا. مەنە 19 نەفەر لە ئەهل بێت و دو سی نەفەر لە جەماعەت ئەنسار، وەک زوهێر بن القەین و وەهەب و یانە. و دوای ئەوان ئەوەڵ واحد ئیمام حسێن کی لازمە ئەوەڵ تەضحیەکەی کوڕێ خوەی کرد کرد. عەلی ئەکبەر عەلەیهی سەلام. ئەوەڵ واحد عەلی ئەکبەر عەلەیهی سەلام کرد کرد و بێ قوربانی و هاوەڵێ کوشیا لە معسکەر. سەڵام خودا لە ئیمام حسێن و لە دڵە زەخمین ئیمام حسێن. ئایا مەلا یەی شعر توایمن و لەی باوەتەوە ڕامان بویشیدن؟ ئەڕا دەهەم ئیمام حسێن، ڕووژ دەهەم ئیمام حسێن ئێ شعرە نویسام، یا خودا وە دڵدان بوو، وە دڵە تەماشاکەرەیل ئەزیز بوود. دەم و نەفەست خوەش. بسم الله الرحمن الرحیم. تا ڕادان بویشم ئاخر کەلام، هەر حسین مەندەن باقی وەسەلام. بەشن ئەی حسین شاه کەم سپا، هاڵا مەندەنی هەر خود بە تەنیا. ساکە یە شنەفت فەرزەند حەیدەر، جوجی زوڵفەقار بەس لە روی کەمەر. باسش ئەیز بەس ئەی زەینەب دەروین پڕ لە قین، زین زولجەناح کی کەر و پەریم. ئەکبەرم کوەن جەڵەودارم بو، عەباسم کوەن عەڵەمدارم بو. قاسمم نیەن ڕکابدارم بو، جەعفەرم کوەن غەمگوزارم بو. عەونم نەمەندەن بگیر و باڵم، مسلمم ها کوەن هاوار وە ماڵم. لەو سپای عەظیم قەت نەکرد ئەندیشت، نیشتە دڵشان بێ خەوف و تەشویش. واوەیلا کەفت لە دڵ سپا، نەوین موهام نەبەرد کوڕ مورتەزا. کوفیان کردن پەنا وە فرار، نەیاشتن تاو دەس زەرب زوڵفەقار. زەخم زاڵمان وە گیان ئیمام، 1951 تەمام. عومەر حوکم کرد وە جەمیع لەشکەر، جدا کەن سەر فەرزەند حەیدەر. قەساسان قاتڵ فەرزەند بەتول، سەرای سەر سپا نەکردن قەبول. شمر شەیاتین لە سەر بوی جدا، وەت من بێ خەوفم هەمیش لە خودا. کیشانە کەمەر قەدارە وە قین، نزیک بی وە لای ئیمام زەخمین. باڵە چەودا ئیمام زەخمدار، دیار دا شمشیر شمر شەرمەسار. وەت من خەوفم نیە ئەڕای مەردنم، توام بزانم چە پیر کردنم. وە وەعدەی دو رووژ دنیای ناسەفا، خوەت کەید وە دشمن عەلی و مستەفا. ساتور شمشیر پەی نەکردش سەر، وەت ئەیە چەسە ئەوڵاد حەیدەر؟ حسین وەت مەلعون بێ خەوف لە خودا، ساتور لەی جاگە سەر نیەکەی جیا. حەبیب ئەعزەم ڕەسول خودا، دایمەن مەدام مەبوسا ئەی جا. سەرم لە پشتەو بوڕە ئەی لەعین، بێ خەوف لە خودا و ئەوڵادی یاسین. شمر یە شنەفت خوەشحاڵ بوی تەمام، هاتە رای پشت شەهید ئیمام. سەری وە ساتور هەم مەکەر جدا، کل مەلایک بەر ئاوەرد سدا. جسم سەد پارچە وەردانە روی خاک، کێنی و یەتیمی ئەتفاڵ یەکایەک. لاڵ بام لە زوان مەجموع شەهیدان، لاشە لە روی خاک سەر لە سەر سنان. دیدەی دڵ دەخیل مەکەن کوتاهی، گریا پەی حوسەین لە ماه تا ماهی. سەنگ سەربسات عەرز و ئاسمان، ئاگر جەهەنم بەهەشت و ڕزوان. دەور مەلایک لە نصف سەرین، حاملات عەرز هەم عەرش بەرین. گیاندار و بیگیان لە هەردوو کەونەین، هەر هەفت ئاسمان مەلەک نە مابەین. فاتمە و مەریەم، خەدیجە و حەوا، حەسەن بن عەلی، عەلی مورتەزا، محەمەد مستەفا، سەید کەونەین، گشت گریە کردن رای ئیمام حوسەین. گشتی ئازیەتبار سیا لباسن، گریە گشت باتڵ پەی حوسەین خاسن. ئیمام خوەی وات شەهید نامە من، شین شیعیان شفای زامە من، شین شیعیان شفای زامە من. دەم و نەفەست خوەش بودن و ئەجر و ثەوابیش بنویسیدن مەلا. واقعاً فرە دڵگیر بی و دڵتەزن بی، دەسخوەشی لید کەم. واقعەی کەربەلا فرە ئەڕامان فەرز کرد. لە معەسکەری دونید حەبیب بن مەظاهر، ئەو پیاو پیرە گەورا، لە وەردەمی عومەر بن سەعد. فەرق بێن دو شەخسیە لە دو معەسکەر. یە لە نەزەر جەنابت چوینە؟ چوی وەسف حەبیب کەی، چوی وەسف مقابلی کە ئەی یەکی بوو لەو معەسکەر، نە هەر شەرت بیشم عومەر. حەبیب بن مەظاهر عالم گەورای بوی، نە شێخ عەشیرەتی بوی. ولکن شێخ ئنسان پڕ علم و یەقین وەل ئیمام عەلیا بی. ولکن تب ئەگەر بایدەو سەر بیشیم عومەر بن سەعد، عومەر بن سەعد یە چاڵی گوێ ڕێکەنینێ. ئیمام حسین وەتە پێ، ئیمام حسین خو تەقسیر نەکرد. ئیمام حسین فەضلی لەبانی بأنه ئەوە وەرجە جەنگ لازمە دەعوەت بکەی، کە هن بکەیدن، مەبادئ خوەی نەشر بکەی، بزانی من چەم، وەڕا چە هاتمە. کردە شوون عومەر بن سەعد، وەتە پێ بۆ لەبان جەنگ، ت ئەوەلەن باوگە شەشم ئسلامە. شەشم کەس کە ئسلام بی، سەعد بن ئەبی وەقاسی. دویمەن ت ئەگەیە ترایە چاڵیگە ڕاسکەنینەسێ. ئا، توام بخەنە دەسێ. ت باوگە شەشم ئسلامە. دویمەن ت ئەگەر بوی عەقیدەی هاوردنەسەد قانعت کردنە، تا ئەگەر مە ڕاد بیشم ئەی عەقیدەدە باطلە. و ئەگەر دەعوای چ دیرید بیشێ ئەڕام. توێنی بیشی تەوفیق ئیلاهیگە، ئەی چشت لەوا بنێدە وەردەست پاک بیشون، پاک بکەی بیشتە. وەتە پێ، وەت ئەڕا، یعنی ت تەسەور کەی بأنه لە دوێمە ئەڕا خاتر ملک ڕەی و جەڕەجان. وەت نە، من ڕخم چوو عومەر بن سەعد ماڵەگەم بڕمێ. وەت ئەڕا خاتر ماڵی، من ماڵی ئەڕاد کەم لە ماڵەگەی تر خاستر. وەت نە. قەست بێت عوبەیدەڵڵا ماڵەگەم بڕمێ. ماڵەگەم بڕمێ. وەت من ماڵێ ئەڕاد کەم لەوە خاستر. وەت ئەملاکم بێ، وەت من زەوی دەمە پی، زەوی دە مەدینە دێرم. یە خودی وەک وەتی من تەوفیق ئیلاهی ئیسە شوون ئەی هاکو شوون وەتە حەبیب. وەتە پی نە، ئەمە یە نیە، ئەخ، ڕخم چوو عوبەیدەڵا بن زیاد سەبی عیالم بکەێت. عیالم بوی وە ئەسیر، ئیمام حسێن لەیرە عاجز ئەلی بی، وەتە پی وەت، لە عائلەی پەیغەمبەرە، ڕخت ئەڕا عائلەی پەیغەمبەر نەچوە، ڕا عائلەی خوەد وەرکردە ئیلاوە، بسم الله الرحمن الرحيم، وما كنت متخذ المضلين عضدا. ها؟ ئێنە وەتە پی اسمع. داوا کردە لە ئیمام حسێن، وەتە پی یا عومەر بن سەعد ئەجنەب. ترا نەیشی، والله لا تتهنأ بعدي ببر العراق إلا قليلا، ريثما يركب الفرس. یعنی، لێرە عومەر بن سەعد وەتە دام، ئەن گەنم نەخواردیم، گوێ خوەی من، ئیمام دیە مصرە، وەتە پی بچو وەلون. و بالفعل، وەختی هاوردنێ، عومەر ئەڕا لای مختار سەقەفی هاوردنێ، هاتن گردنی بردنی دان لە سەری، وەت: لقد خسرت الدنيا والآخرة. وبالفعل، مثل ما ئیمام حسێن نەسیحەتی کرد وە قەولی نەکردی. بەڵی. وەختەگە بێدەمان کەمە کەمە، بەس توام یە چشت کورتە باسی ڕام بکەیت. ئوم البەنین، داڵگ حەزرەت عەباس. وەختە کەمیگمان مەنەمە لە بەرنامەگە، وە دەقیقە و نیمە دو دەقە، توایم باس ئوم البەنینە ڕامان بکەیدن کە ئەویش چوار کوڕ شەهیدا و یە دەورێ داشت لە کەربەلا، دەورە با مدیونمە دەور فرە گەورەیگ بی. وە یە دەقە و نیمە. دەور ئوم البەنین دەور عەظیمی بی، خەوەر نیاشت لەوە ئیمام حسێن هاتەوە. بالفعل وەختی چینەوە ڕا مەدینە، و بشر خەوەر بردە ڕا، ابن حەزم، برد خەوەر بردە ڕا مەدینە: يا أهل يثرب لا مقام لكم فيها، قتل الحسين وأدمعي مدرار. و ئشی بشر: نظرت إلى امرأة كبيرة في السن على كتفها طفل. ئشی في طريقها إلى المي. سألتني، قالت: أنت الناعي لرسول الله؟ ت خەوەر کوشتن ئیمام حسێن؟ وەتم: بلى. قالت: أخبرني عن الحسين، ئەوە ت خودا بیشە ئیمام حسێن مردێ یا زینیە. شی وەتمە یەکی لە لام وسای، وەتم: ئەی ژنە ناسی؟ وەتە پیم: ويحك، كأنك تجهل، وەتیە نیناسی؟ وەتم: لا. قال: هذه أم البنين، أم العباس وأخوته. شی لەمە زانستم ئەیە ئوم البەنینە و یە چوار کوڕی کوشاد. شی ڕخم چی بیشمە پێ هەر چوار کوڕەش کوشاد. وەتم: نەگا چشتێگە پێ وای. وەتم: عظم الله لك الأجر بولدك جعفر. شی تەماشام کرد، وەتم: هەواڵ جعفر ئەلی پرسیم، لە غێری پرسیم. بیشمە پید ئیمام حسێن زینیە تا نە. وەتە بحاوی تایشی ئەوڵادی یەکێکە ڕای وەت تا ڕەسی حەزرەت عەباسی، وەتە: عظم الله لك الأجر بولدك يا أبا الفضل. بشی: نظرت إلى كتفها مال، سقط الطفل من على كتفها، دا لە زەوی، قالت: ويحك، لقد قطعت نياط قلبي، أخبرني عن الحسين، أهو حي أم لا؟ قلت لها: عظم الله لك الأجر بأبي عبد الله. عادت معربدة صارخة. وەختی زەینەب عەلەیهەسسەلام هاتەوە ئەڕا مەدینە، قاپی بەسا، وەتە بەعزی ژنەگان، وەت: ئەی کەسی قاپی ئەڕا ئەی ژنی مەکەنەوە، باید ئیمە نیەتوایم شەماتەوە پیمان بکرێ لە مەدینە. و دی دریا لە قاپی، یەکی لە خادمەگان دەرچی، وەتە: بشە زەینەب، وەت زەینەب استقبال کەچنەکە، وەت: بشە پێ ئوم البەنینە. چێ وەتە پێ ئوم البەنینە؟ وەتە پێ: بیا بایدەو ناو، یا شەریکمانە لە عەزامان، لە موسیبەتمان. وەختی چەوی کەفت لە ئوم البەنین، ئوم البەنین هاوار کرد، وەت: وا ولداه وا حسيناه. یعنی چوینە ئەڕا ئیمام حسین. موقف عظیمی دیری ئوم البەنین. زەینەب عەلەیهەسسەلام جواب دا، وەت: وا أخاه وا عباساه. و ئشی یوم، طبعا روا دیریم لە عدة روا، لە عدة مصادر، لە عدة حتی لە ئیمام، ئشی يوم القيامة أول ما تقدم إلى المحكمة فاطمة الزهراء، ئشی لە پێ خدا طالب بکە و حەقد و حقوق باوگد، چەنی ئەزیەدی، شوێگەد ئەمیر المؤمنین دریاێ لە محراب، حەقی بریا، کوشتنی ئیمام حسین، ئیمام حەسەن، ئشی طبقێگا پێ هەر دەس ئەبولفەضل عەباس دەرکێ. ئشی خدایا حکم بکە بێن من و بێن ئەوەگ ئێ هەر دەس. ئەڕا توای رد جمیل بکە ئەڕا ئوم البەنین. بەڵێ. عەلەیهەسسەلام، لەنەو ئەی وەقفە وەقف وسا ئەڕای لە دنیا، پس فاطمە زارا خدا و ئەهل بیت ئەوان ئەیە جەسدی کەن، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. دەم و نەفەست خوەش بودن مەلا، وەگەرد هەر دەس حەزرەت عەباسە کە بیودە شەفاعەت ئەڕای ئوم البەنین و ئەڕای فرە کەس لە عالەم و ئەڕای ئیمەیلیش، خوای پەیغەمبەر توایمن کوتای بەرنامەگەمان تێد و وە خودا سپارمەدان ئەڕای حەڵقەی ترەک برادان فەرازەنگنە. مانگ محرم هاتیە، مانگ عزای آل